Nulu mele kumruk sila, sila also. Ngo, ngo ke mengkoro ngo melenjir, ngo imine Tater Goba. Ngo Godak, ngo Napuma Godak, ngo Godak dun polo namlolo ke nyibe. Amo tala ngo ke district imine Kamle, Arunachal Pradesh. Ngo tene duye yudbe si ik ngulum yogom be tem ama milim nyuru ga cha jila ngulum gijinam de. He yolo gelen nam de. He ngo hutum jire. Kurum ngur ngur kum ngum ngur yir dola. Kurum chir chikum chir chir dola. Kurum chuchu yir duchu yir dola. Chutene ichi dotene adobe dumlempa. Chutene chute chute pinin dote pepen dom tala. Chutene ichi jalla tuktum pa, dotene ado jalla tukpa. Chute ruglum dote ruglum dom tala chutene ichi kete dotene ado kete telempa. Namre nama chute ba chute ga gurdo go so nya taje nisin hoje eche sunu he hago pete pero mili jormen do. Do lini tolo te yuyu dunye mama pola kulung kara te chiji doje chenyak donyak nyalindo. Chite ben ma sachi ben ma sachi e chutun ba pa. Chutu go turu, turu ka rubu. Rubu al ka biki, bupa, bini, bupa anda bupa te mengdam la. Bini ne bangur te tene ne ben ma tene so, so chini do so, bi rigi ritam mulum, alba rinamam, alma rima rinamam, mulu ba rigi ritam tene, ripa hem mulu hutu ko bala asore. Si ngo tene algone demme nama be sipusulu boktam be subok poti impa. Irim ne tene ga kibi galo bo be ajin be imi gala. Inama sipusulu bokto holen nama sipusulu bokto ga bele rogdar bolo. Dri dumpu ne imchik chile retala. Dri kibi galo bo be dri kipu verela, dri dumpu ga imchik chinama, dri dumpu, dri kipu be durji darnama, durji dala dala renama, kukeso dri dumpu ga lepalo dri kipu na durji sidak tela. Sidak ram dupu lumda pumulala, dupu ruga gagrere. Dumpu ya dupu sekere kerere. Be disi dikere radom bida chadalo, be dupu sekere kere kipu sekere kirmi gala. Be pumin pota si moro, setu mutu lere karnamri mirilo. Dupu sekere kipu sekere sekere kala. Dumpu uyu eudanam, be he he mui hawo moro amla. Dupu he hawo aralo pulu rotala. Kipu dupu ne sekate sepa komar uyu danam. Dri he kango anege namlo kipu atalai. Aram abu tenne kipu duse sigram mila yolo in gule sig sik dupu kipu sikar ka ke ben sing mege terela. Dri habu te kango abu namlo ala. Ngoke si dri kipu na kapa mare. Em dupu sipu kipu sikar kaname. Ngo kapa ko si meka ana ke am tala. Dri habu ana mename. Em si ike dodo. Ngok nam si dodo. So chat ke am tala. Ho tap ten ho dri ane ga nam lo chiluk la. Bo urum rum la ara ro la kula inyi inyi la ayo du du kunam bo. Dri he betemenam be nye la kore la. Dri he betemen nye ma be pas be benama se dri gilung ne belempa. Hukuku benama chipiri ne belempa. Hukuku benama takpupu ne belempa. Hukuku benama tapapupung belempa. Hukuku benama penche tagle belempa. Amre tkol am le ba belen teniga hol yolen yokunama tenen doya kumpa amna. Ba tu ma sabaru don ba sabaru mum ko. Tene ngoso tu asego mo na ba amna. Dri hab kango ana menama. Ngomne atega te dungno moka hagbo moka. Ngo ka dogu mo ka dogro mo ka. Ngo muik do kumla. Ngo ka tene go go hoar to tan na ngo te ngom pinche takam hinya do ngo chai kum pa ampa. Dri ane cham kun ma am tala. Tene ku ke ya bi tene rugo runu ma. Bije critical po na nyulum lum la. O o do dap det dap pe pe la nyulum lum la. Kirtiga epenam dilane la. Kira tiga kirim bol chebe to urum rukur bolo ayu ko bolo. Kare name to diri hep te me me name a tene no num sir do. Emen ta tene men do no ngo ken lo men mare. Ngo ke te gida go to ngo ke gita mi ngo ke dungo mo ke hagu mo ke yagje mo ke yoro mo ke ming do ko. Tene ngo ke ho to tan nam gida te ming do ngo pinta wit ko no mam tanam la ka. Ngom cham lu ngom telo no. Hebal tene no chai ko kam tala. Tene me ngo chu ko bolo. Tol yogri to ngo tene kana sir dala kam. No so ka chu ko bolo. Nom chacho chichik ba. Diri giling mencha je labla. Hiku de chipu iri mencha je lo. Hiku kuba takpe pe mencha je labla. Hiku kuba tapa pupuk mencha rempa. Hiku kuba penche mencha rempla. No soka chai kula. Ta dunu moko hawa moko yagji moko yaglo moko. No dum se ta rike se ta tele ge la. Tolo da rike him biling biratena. Ngo no ka diri kipu ga ruturu lolo. No ka mile ne misa ka ke pala ka ke namne. Namne ngo bakcha jemla pala hamle mentala. Tena abo aldo amne bo. Dunu moko hawa moko yagji moko yoro bo kom. Be ekdum rike se tam ta tukla. Kugu jo kipu ne kipu dujam pocha jar ko kipu wa ruturu lolo. Chirmo yire molo ra duje yire pa ra namne. Be duje moji kochar ko. Hem Abtene ne ga kukum mure kamen de nyolo. Chirmo apa molo apa duje apa koda apa kule konma. Be ke opon kacha aden den tukula. Ade remne diri anna diri abtelo. Abtene ga namlo dicham ponja hoche yarala. Diri ngom diri sinta siri kum ponja de ko hote huruglo ko tala. Abtene menama nongo diri hoto je diri sinta yom sira diri hoto yom huru de bamla. Be jokoro rene be hum horne. Diri ana diri abne sinti sintla. Diri ana diri abba diri ki kurchur ta diri heche chetukola. Chiri kumne Abtene gar gli ko sete tumung ko jagba. Be moka chimu mola lili ko jagba. Be chimu chetere pinde molo tapo sanyor tokola. Abre nama Atene ba jok pa ba rara pa ba na bi bi la hum pa ba hora pa ba bi get ko yara ga sit tap ko. Ara na diri na diri ni ma ma kata na ma yok umra sam le ma kata to diri ma am tala. Abtene hai hawo bolo ba kumju ko tak tulu la. Bol ba ko te kola ne. Nguri ngo ka ne be na dir dur tila. Oka bde na desi tam pela. Ba kola sam buto kola ne be dur tila. Emne diri ana diri abna naken kon diri ni se puyum dike mi se puyum tuklai. Oka diri ana diri abe tolo me nama aldo ko bo. Emna ho. Diri sita diri ke sita ngomna diri homa ngula ko kam tal ba. Heno la ka yapar no rong no la ka yapar namne. Aya don namna diri homa gun la kam tal. Emna homa gun ko me. Be misa kapa aba pala kapa na. Be Abtene ke opo kacha jen delan kola. Be chimung pa ngomolo ngoka kalen logle. Ngol tene hote turu da so ngol soje go ba sija go ba ngol hoka dola kipi ni sin hepe no lo ngol tolo te la re do. Amri ma bolo ban na diri ana na sinti sima diri ana hoto ma yuchum ba de bure ba yudum ba de. Hodo kuchum chum chum sik ma bolo. Ngol ija hoto pate pa ma kamri la kumare. Higla ba diri ana na ngolo bam homa gula kola Abtene ritala ijao ba ngulo kipo bolo ngulo donam tanamam sichibi molo elem licha jekela ba didi koda elem licha jekela. Ngulo dola tela doba teba sija kam yo yo kri ko di korta kori namulem. Ngulo ri re janala. Higla ba ngol ka Teniga ham nam da dege da. Teniga du yun tan ge da. Nul alebe ngok menam sen, ngok menam sen alebe men po bolo. Alebe tisir selaka. Oka ngok ma melak heba alebe ma me bolo. Nul chaya bo. Si puna ke monan so, so number so. Nul ngom ne misir laka. Ke ngok menam hele ke alebe.